I remember back in the days when I was a young boy. I would come from school and find Grandpa under the tree. And he would say, "Welcome home, son. How was school today? There is food on the table. Grandma will be back soon." Wakaimba foni mai sekani nimie hapa. Ulenge, ndikuleke ngepo shawo, please. Muntolenge nadi? Iyo, ndinesko. Iwe kuti atainenge. Osati voti pamwamba, nchito mbwenu mwandu kwa ivo vizama vinyake. Ya, ningapanga ivo yayi, kana ukuona mukutemwerana mbwenu ningapanga vantheni ivo ngeti. Ndithu, kweni akudandaula ayi malinga apa venda foni uli. Mbanjani? Ah, mbakulu. Ima danzora. Hello, special, special. Enya na, wachita makora, mzungu yura nga yo anga ira kuti wakukhumba munthu, wachita ujeni, wafonera sonosono apo. Wanga za kuti machero ndo wangu za chita, za nchito machero. So, ngumacha kuti unyizenge kuno na mise yanu, uzakagone kuno, so machero uzakacherere nawo ku nchito kura ulombuni. Mwati mzungu wakukhumba kuti nize tizakayowoyeskane? Okay, na machero shambwe shingambu nize mwahuno akulu. Eh, mbwe nize mwahuno kuti mzungu uyo tizakayowoyeskane. Wize ni mwahuno. Ah, okay, masuzgo palije kwetu tifike mwahuno. Kuti machero uzakacherere nawo mzungu wangu. Chifukwa mukayo kuti chizungu mukuyowoya tu. Ah, kudandaula English, ni nkhani ya English nizamukwaniska makora waka akulu. Ndithu, ah mbwenu nimusanganinge mise malinga na chifukwa kuti pano ni kuno ku piece job nkhumaketa pamalo panyakhe apo. So ndiko kuti mbwenu niwerengeko waka chifukwa kuti kamumanya ulova ngwakusuzga. So namaketangapo nda pamalo panyakhe apo. So mbwenu kuti nimusanganinge mwasonosono apa. Ah, okay, masuzgo palije, chifukwa chizungu yowoya tu, chifukwa kuno nchito ni chizungu. Kwa chizungu na mzungu kuti mwambuyikana chitose kwa uphara mzungu kuti at least mwambuyikana mukakayowoyeskana makora. Kuti mbwe mutaka ukura, mbwe hata hata kuti mzungu akanozeseka nawe kura mbwe kuti wanangiska. Kuti mbo wana kachimene mbo wanangiska. Mbani te umoyo mwambu ni. Ni makora pa. Asi makora. Awo. Mpaka usinda malango juti mpanga na mwakulu. Eh, John. Yo, kuma uto mbara ndama za mjomene. Ndrama tikumanya. Kana kasi mpa kumango ti mutivwire na kuti nase pa iti. Kana wafikira pamwaŵi pa mana mukuru wako. Mukuru wako munyake. Eh, udaliso. Wakasuzgika chomene Daliso. Kana iwe wafika pamwaŵi, wachitana kusangira kale. Chomene wachita mwaŵi, wachitana kusangira kale. So nifumbe, iye muzungu uyo ngwakusuzga, ngako mayowoyero ake ngwakusuzga chomene urumbu. No. Wati pali ŵazungu ŵanyake kuyowoya kuti ati vizungu, para ŵakuyowoya kwange kusumba vile, mbwenu mnyaka kana makora vile. So nkhufumba ati mai mtukango suzga chomene. No, no, kusuzga mzungu, munthu walusi pa mpaka kusuzga, kwani mzungu wakusuzga. Ari ndema na chizungu yowoya. Kwa masuku, pa chizungu yowoya, chitose mupanga makora. Suka pali chikuzu kwa chimungu kwa lera. Kuti so kanandi para mzungu wakupanga shindo, wa mzungu ni mukali, kuwezgera iwe ukali. Mzungu wakukalipa, iwe mboti sorry boss, sorry man. Okay. So, ndena apo nchito ya kwa machero ndena. Wachita makora kuti ugone kuno mwa machero, chirera kana mzungu wa mwana kakati machero zina mwana wana. So, wali ready. So, pa chizungu yowoya na kuti nda. Awa chizungu ine kumaka, awa chizungu tiri kumwa kale, ingi chizungu pali cha, ingi tiri kumwa kutandala na ivo. Awa chizungu cha kuna chetu, awa chizungu pali ngo mwachita sumakora. Ndipo tiwone kuti kati. So, tiye pera usinthe vakuvwara pera tiwone kuti kuno atatu tawo machero. Nyumba ni. Katika kunyumba, msanga kuti nyumba za kumunga. Tikati na chitembuni. Ya, ya. Afana. Ah, tilipo. Isa kuchena ngwenkura kura, kuchena ngwenkura kura tindaleke kwa muti kavwaranga pa sukulu, pa. Mwana, mwana, so, mwana, kuti ndenge. Manenera ndalama zinandi zopika wanu. Ah, machine. Ziwerenge, zo ziwerenge. Mapande English machine. Ah, machine kwa kura kale, ŵazungu ŵamanya soka. Problem is me, so tell me brother, mukumanya kale tiyeni. Yote mtipara ya katala mafizi ya tatuma zonse zabe. Ya, kwa mzungu. Tika ya, kwa kama manya kale. Hi, madam. How are you today? I'm good, thanks, and you? I'm good, thank you. This the guy is my young brother. All right. His name is Peter. Okay, hi, Peter. Are you going to buy this today? Yes, yes. So he's ready for work. You said you want someone to work for you. So yes, some more people. Yeah, yeah, yeah. So. Ya, so ah mbwe mungarota ndikuchiyosani kamwe. Okay, I'm late, madam. I'm going to work, so I'll come back. Alright. But Okay. Yeah, it's All right, good. Yeah. All right. Thank you. Just speak in English to me, but you will speak English, yeah? Yeah. Are you? Speaking now. You speaking now? Okay. Yes. So what you looking for? Yeah, to garden, so jobbing my brother yesterday to tell me. All right, so I said correctly, you just for the garden. No, because my brother today listen to you to speaking, so... Oh, no, no, no. Yes, but see, if you can't speak English, proper English, and you don't go learn, I can't hire someone like you. Yes, no, because my brother he yesterday to jobbing here, so... Yes, but he can speak English. So I need you to go and learn a little bit more English because I can't interact with you. Yeah, if you can. Mwawona kuti mbu... Jesus is Lord. I don't understand this. I don't understand this. Yeah, no. I understand you're looking for work, and I'm willing to give you work, but you must come with, you know, like proper English. Yes. So people can understand you, even if it's gardening. Yeah, speaking now to my brother because he is speaking yesterday to go to job. Yes, I mean, that's a job, yeah. Because he speaks better English, but I have no problem giving you work once you come back. Mzungu wetu pulikani. I'm sorry, I'm sorry. It's just how it is. Sorry, me. But it doesn't take you long to learn. No, my brother is not sorry. Me, I'm a teacher. But it won't take long for you, Peter, to learn English. So why you? Even he can help you. I'm not saying no, Peter, but Peter can help you. You can help. Ayowoya kale kuti my brother coming, so gonna job to jobbing. Oh, I have no idea what you just said. Ah, ine mbwenu nkhumuphalira mukuru wane ti nchito yantonda. Call your brother, call your brother. Let me see. Ine.